চাও কিতা? দেখলাম। কিতা দেখলাম? সুন্দর লাগে। সাপ্তাত একটা দিন অফ পাই, বুঝছো নি? ও একটা দিন অফ পাইলেও তুমারে লইয়া ঘুরাঘুরি আর বাজার। খালি বাজার করো, অউটা করো, অউটা করো। ঘুমাই দিই। কত আরামে আছলাম দেশো, হ্যাঁ? কত আরামে আছলাম। যাইবায় কিনে টিকিট কাটতে দিম। বাদে যাই না, গরু লইয়া যে সময় আল বাইবায় আর বাইবায়। অয়, এক বালা আছিল, আরাম আছিল। আচ্ছা। বুঝছো নি? আর মশার কামড় যে সময় খাইবায়, তো সময়। মশার কামড় খাইলাম করি কিতা অইলো? মশার তো বাঁচতো না নি, তোরা রক্ত খাইয়া। কিতা দেখতাম? আচ্ছা, দিলা, ওই খালি কোন কিতা করতে? ঘরো বই কি তুলসী লাখান বই থাকতাম, নিজে পানি ডালতাম তুমারে। আচ্ছা, স্বপ্ন সিনে গরু দো। ওটা তো বইয়া। ওরা তো বেশি অইলে। হায় রে হায়। আলোতে ভাই, দেশো থাকতে কুন্তা ছুয়া লাগতো না। খালি বিদেশ আইতাম, বিদেশ আইয়া, বিদেশ আইয়া এখন দেখছইন নি। পিয়াইজও বোয়া লাগে, বকরিও বোয়া লাগে, চাউলও বোয়া লাগে। হ্যাঁ? দেশো এগু পানি খাইতাম না গ্লাস গুলি। আর এই দেশো আইয়া আমার জীবন শেষ। একটা দিন অফ পাই, বউ খালি ফুল মালায় অউটা লাগবো, অউটা লাগবো। হ্যাঁ? কুনু আরাম নাই, কুনু শান্তি নাই লন্ডন। এখন তো সুন্দর কইলো না, এখন সে কুনু চিন্তা। মায়া করি আর নাই, তরকারি মজা অইতো নায়, তো ফেজি লাল লইলে সুন্দর অইলো। ই লাগে তোমার আরো সুন্দর না, এখন খাকো লইলাম, আরো সুন্দর করি লওয়া লাগে নি? তরকারি বাদে মজা অইতো নায়, আমি মায়া দম করা নাই, লাগে দম। শপিং এ। কমা, আর খাই নাই। কমা তো।